ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ሰላመትና እንዴ እንቀድም፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና። ከዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ። እብ ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት ናይ ዮም ፈጅር አክባር እግል ነአንብት። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ እስብዳልያት ራግዳም ለጸንሐው ስስ መዋጥኒን ምን ኮሮና ቫይረስ እንዴ ሐየው ማሌ ዮም 17 ወርሕ ሰቦዕ አስክ መሳክቦም ትሳርሐው። እት ኤሪትርያ እብ ዓመት ዕልብ ናይላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለአትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላ 251 በጽሖ ዲብ ህለው፣ 155 ምኖም ህዬ እበ ለገብአት እግሎም መራዐየት ሕክምና እንዴ ሐየው ምን እስብዳልያት አስክ ዐዶታቶም ሱርሓም ህለው። ወዚረት ዓፍየት አሚነ ኑር ሕሴን እብ ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይዳ አስመረት አብርሃ እንዴ ተሌት፣ ሓለት ናይላ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት እዳራት ደዋይሕ ቀላመት ወመዲነት አፍዐበት ለህለየ መአሰሳት ዓፍየት ምን ቅሩብ እግል ትርኤ፣ ዲብ ዮም 15 ወ16 ወርሕ ሰቦዕ ጀውለት ወዴት። ወዚረት አሚና ዲበ ዝያረታ ምስል መስኡሊን ናይላ መአሰሳት ክምሰሌሁማ ምስል መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወወካይል ሸዐብ አምሐበረት። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ቀላመት ምስል ሸዐብ ዲበ ለወዴቱ እጅትማዕ ወዚረት አሚና ዲብላ ድዋራት ለሀላ መሐገዝ ከደማት ዓፍየት ናይ ዶሉ ሐል ራክብ ክምሰል ሀላ እንዳ አፍሀመት፣ ሐል ዳይም ጀላብ እግል ልትረከብ እግሉ ለሀለ ሕዲነ መአሰሳት ዓፍየት፣ አላት፣ ወመቅደረት አዳም ወብዕድ መጋድዕት እግል አታማም ምስል እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ መትዓዋን እግል ልትከደም ዲቡ ክምሰልቱ ሸርሐት። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይዳ አስመረት አብርሃ እብ ጀሀታ፣ መትከምካም አሳስ ሐዳረት፣ መናበረት ወተጠውር መጅተማዕ ሰበትቱ፣ እብ ለዜደ ሕስር ወመትአያስ ጽቡጥ ክምሰል ሀላ አትፋቀደት። እት ረአስ እሊመ ክልኢተን ለሰብ ስልጠት እብ ዝያድ ሴዕ ሚልዮን ናቅፋ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ገብገብ ወምህዳፍ ልትበነ ለሀላ ከዛናት በጽሐየ። 70 ምእታይት ዐለፍ ናይላ ዲብ መስነዕ አግሮ ኢንዳስትሪ ዔለ በርዕድ ለሀላ ተዋብ ንዋይ እበ መአሰሰት ክምሰል ፈሬ፣ እሊ ህዬ ዲብ መርሐለት ዐቦት ርዝቅ ሔዋናት ወእተዩ ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀላ ለትሸርሕ ክምሰልቱ ተሐበረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። ምን መማቅርሐት ወሸቃላ እብ አሳስ ለትረከበት ሐብሬ፣ ለመአሰሰት እብ ሙነት ሔዋን አርወሐታ ጀላብ እግል ትቅደር ገብእ ለሀለ ጸገም፣ ብልቱብ፣ አልፋ-አልፋ፣ ሰዐር ሐርማዝ ወብዕድ ተረርፍ ሐርስ እንዴ ሰነዐት ክም ተአዳሌ፣ ዲብ እሊ ሽቅል እሊ ህዬ ለምን ኩልያት ለትደሐረው ሸባብ ዶር ዛይድ ክም ቦም ለአፍህም። ምን ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ እብ ዕሉም ሔዋናት ለትደሐራ ወመስኡል ወሕደት እንሱስ ሔዋን እንዴ ገብአ ሸቀ ለሀላ ሻብ ብርሃነ ነጋሽ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ምስለ ገዳይም ሸቃላ እንዴ ተዓወነው ዲብ እንሱስ ሔዋናት ምን ገብእ ወወቀሎት እተዩ ሽቅል ሰኒ ለአገዱ ክም ህለው አብርሀ። እትሊ ወክድ ጎና ዲብ መስነዕ አግሮ ኢንዳስትሪ ዔለ በርዕድ 250 ሐ ጋሙስ ናይ ሐሊብ፣ 175 ንዋይ ርሽድ እግል ስጋ፣ 106 ለትዳቀለ ንዋይ፣ 332 ከንዚር፣ 89 ረአስ ምን አባጌዕ ወሰለስ ፈረስ ልተወብ ክም ህላ፣ ወእብሊ ለንዋይ እበ ትገብእ እግሉ ለህሌት መታበዐት ወርዕዮ እት ሓለት ዓፍየት ሰኔት ክም ህላ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። ዲብለ መስናዕ እግል መደት ረያም ለሸቀው ሸቃላ እተ ሀበዉ ረአይ ህዬ፣ ለልትሸቀ ሽቅል እብ ፍዕል ወእብ ሸርሕ ለተለ ክምቱ፣ ወዲብ ጠወሮት መቅደረት አዳም ምን ገብእ ወአበርካት እተይ ዶር ዐቢ ክምቡ ሸርሐው። እብ ዓመት ፊሐ ናይላ መስነዕ አግሮ ኢንዳስትሪ ዔለ በርዕድ ለብእተ አርደት 1200 ሄክታር ምንማቱ፣ አስክ እለ ዲብ መንፈዐት ልውዕል ምኑ ለሀለ ላኪን 350 ሄክታር ሌጠ ክምሰልቱ ወሳይቅ ናይላ መአሰሰት ወዴሕ። ዲብ ምዴርየት ለጎ ዐንሰበ እዳረት ደዋይሕ መቀርካ እብ ሐድ 1.3 ሚልዮን ናቅፋ፣ ሐምስ አፍሱል ድራሰት ወብንየት ተሕትየት ብዕደት ለትከምክም መአንብታይት መድረሰት ትትበነ ህሌት። ለዲብ ደዋይሕ ዐድ ወርሒ ሰብ ትትበነ ለህሌት መድረሰት አስክ እላ 90 ምእታይት ምን ሽቅለ ክምሰል ተማ መስኡል ውሕደት መታብዐት እዳረት ደዋይሕ ወመሻርዕ ናይለ ምዴርየት አሰይድ እያሱ ሀይሌ ሐበረ። እላ ዲብ ለደዋይሕ ለዐላ መሐገዝ ሐል እግል ልትረከብ እግሉ ትትበነ ለህሌት መድረሰት መአንብታይት፣ ምን ሰነት ድራሰት 2020 ወ2021 እንደ አንበተት፣ ምን ዐድ ወርሒ ሰብ መቀርካ ወደቂ ዳሽም ለመጽኦ ደረሳ እግል ትትከበት ክምሰልቱመ እሙር ሀላ። ዲብ ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ ምን ረውደት አስክ ካልአይት ደረጀት ለለአደርሳ 35 መዳርስ ህለያ። ዲብ አቅሊም ግብለት ምዴርያት ዐዲ ቀየሕ ወዶብ አርበ እግል ዓኢላት ሹሀደ ወሕጉዛም ጀሃት ምን ሸዐብ ሰዳይት ወስምሐ እጃር አብያት ገብአት እግሎም። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ ደገጊት መንደፈራ ወሐዋጹ ዝያድ 6 ኩንታል እክል እግል ሕጉዛም ልትወዛዕ ዲብ ሀለ፣ እብ ዓመት ቅያስ 8000 ናቅፋ እግል ዓኢላት ሹሀደ ትካፈላ። ሕድ እበ ለትሸቤህ፣ ዲብ ደገጊት መዕለውያ ወተገሬን ምን ሸዐብ ለትፋገረ 8 ኩንታል እክል ወሸባባት መዕለውየ ለአትፋገረዉ 2500 ናቅፋ፣ ዲብ ዐዲ ሌጂ ህዬ ዝያድ 6 ኩንታል እክል እግል ሕጉዛም ወ5600 ናቅፋ ህዬ እግል ዓኢላት ሹሀደ ተሀየባ። እምበል እሊማ፣ ዲብ መዲነት ዐዲ ቀየሕ አሰይድ ሀይለስላሰ ሀብቴ ምስል እሲቱ አሰይዳ አድሐነት ዐንደ ሃይማኖት እግል ክልኦት መትካርየት፣ አሰይድ ብርሃኔ ተዐሬ ዲብ መዕለውያ እግል ክልኦት መትካርየት፣ ዲብ ዝባን ዝግብ ለትነብር አሰይዳ ሐዳስ ባህተ ህዬ እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ሰልሰለት ወሬሕ፣ ሻብ ሲራክ ዮሐንስ እግል ሐቴ መአሰሰት ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ክምሰሌሁማ እብ ስሜት መርሑመት አመቴ አረፋይኔ ወለተ አሰይዳ አድሐነት ዐንደ ሃይማኖት እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ክል ክልኦት ወሬሕ እጃር ቤት ሱምሓሞም ህለው። ዲብ ምዴርየት ዶብ አርበ ህዬ፣ ዲብ ዐዲ ገብራይ 106,000 ናቅፋ፣ ዲብ ዐዲ ሰልዳይት 80 ኩንታል እክል፣ እት ታኪታም ዝያድ 7000 ናቅፋ፣ ዲብ ሽኬቲ ህዬ 4000 ናቅፋ ወ23 ኩንታል እክል ዲብ ሕጉዛት ዓኢላት ክምሰል ትካፈለ ተአመረ። እብ ብዕድ እንክር ዲብ ዶብ አርበ ዲብ አስመረ ለትነብር አሰይዳ ምልእተ መሓሪ እግል ሰለስ መትካርየት፣ ዲብ ከነዳ ለነብሮ አሰይድ ተክለ ሃይማኖት ወልዱ ወአሰይድ ብርሃነ ቀሺ ገብረአብ እግል አርበዕ መትካርየት፣ ዲብ ቃቅብደ ለነብር አሰይድ ተስፈ አለም በርሄ እግል ክልኦት መትካርየት፣ ዲብ ሶዳን ለነብር አሰይድ መሓሪ ወረደ እግል ክልኦት መትካርየት፣ ክምሰሌሁማ ዲብ ኖርወይ ለነብር አሰይድ ተዐገስ ወረደ እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ክልኦት ወሬሕ እጃር ቤት ጠሉቆም ዲብ ህለው፣ ዲብ አስመረ ለትነብር አሰይዳ አምለሰት ሐድጉ እግል ሐተ መትካርያይት፣ አሰይድ ሰለሙን ወልደ ገብርኤል ምስል እሲቱ እግል ኦሮት መትካርያይ፣ ክምሰሌሁማ አሰይድ ገይትኦም እዮብ ምስል እሲቱ እግል ኦሮት መትካርያይ ናይ ኦር ኦሮት ወሬሕ እጃር ቤት ሱምሓሞም ህለው። ዲብ አስመረ ለነብር አሰይድ ገብሩ ተክለ ህዬ፣ እት ታኬታ ለህሌት መክተበት እዳረት ድጌ ለአጀረየ ምኑ ቤቱ፣ ኮሮና አስክ ምን ዐድነ ሰሬት እጃር ቤት ሱምሖም ሀላ። ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ 19 እግል አደቀቦት እት ለትፈናተ አባካት ለነብሮ ሰብ መአሰሳት ወመጃምዕ እጅትማዕየት ናይ ማል ተበረዓት ወደው። ተፋሲሉ ምን አድም አብሐሪሽ። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት፣ ረውደት ካቴድራል 8167 ናቅፋ፣ አካን ዝበ ለበብስ ዮርዳኖስ ተስፋ ገርጊስ 5000 ናቅፋ፣ ስሜቱ እግል ትሰመ ለኢሐዛ በዐል ስያቀት ደሀብ 3000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን መድሃልአለም ዐዲ መርዒት ስካን አስመራ፣ መሕበር ተዓውን ዐዲ ሻኻ ስካን አስመራ፣ መሕበር ቅዱስ ምክኤል ቅሾት ዐዲ ግሮቶ፣ መሕበር ተዓውን ስላሴ ዐዲ ሕዝባይ ስካን አስመራ፣ መሕበር ተዓውን አቡነ ሊባኖስ ቤት መጣዕ ስካን አስመራ፣ ረውደት ፍሬድ ሀለውስ፣ ክምሰልሁመ መሕበር ቅዱስ ምክኤል ማይ ጸዕዳ ስካን አስመራ፣ ክል 2000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ኤረትርያ አተው። ክምሰልሁመ መሕበር ቅዱስ ምክኤል ውላድ ቀየሕ ኮር መጻሊ ስካን አስመራ 2000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ሰናይ ዘበን ውላድ ከረን ስካን አስመራ ወኦሮት ስሜቱ እግል ትሰመ ለኢሐዛ በዐል ገህወት 1500 ናቅፋ፣ ጣሑነት እክል ተስፋይ አብርሃም ቶራት፣ ፈራሜንተ ምጽዋዕ፣ መአሰሰት ዝበ ሸለትት ሳሉናት ወሰታይር ስዒድ እብራሂም፣ ስሜቱ እግል ትሰመ ለኢሐዛ በዐል መክተበት፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ምክኤል ድባርዋ ስካን አስመራ፣ መአሰሰት ዝበ ሸለትት ሳሉናት ወሰታይር መሐመድ ስዒድ መሐመድ፣ መአሰሰት ዝበ ሳሉናት ወሰታይር ጣህ ኑር ሕሴን፣ መአሰሰት ዝበ ሸለትት ሳሉናት ወሰታይር ሳሌሕ መሐመድ፣ መጥዓም ለምለም፣ ክምሰልሁመ ገራጅ መካይን ነአይሽ ወዐበይ መርሑም ዳንቴ ቫካሪ፣ ክል ምኖም 1000 ናቅፋ ትበረዐ። እምበል እሊመ መአሰሰት ዝበ ሸለትት ሳሉናት ወሰታይር ሙሰ ኑር ዐብደልውሃብ 1500 ናቅፋ፣ ባር ሰገን 1500 ናቅፋ፣ ገህወት መብረህቱ ባህታ፣ መሕበር ውሕደት ዐዲ ባዛ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ስካን አስመራ፣ ወርሸት ሐጺን ሀይሌ ወልደጽዮን፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ይርጋአለም ዐንደብርሃን፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ክዳነ አብርሃ፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ሳልሕ ዑስማን፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ሕበዲን መሐመድ፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ዐብደራዛቅ መሐመድ፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ረመዳን ዑስማን፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ ካልድ ዐብደራዛቅ፣ መአሰሰት ዝበ ለበብስ መሐመድ ሳልም፣ ክምሰልሁመ መአሰሰት ዝበ ለበብስ አብርሀት ሐጎስ ክል ምነን 1000 ናቅፋ ብርዓት ህለያ። ሕሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር ዲብ እለ ታምም ሀላ።